Pemirsa, didugo jadi korban pembunuhan, lanang benamo Nopriansa yang sehari-harinyo begawe buruh tebujur kaku di Rumah Sakit Bari Palembang. Mek korban dewek dak kuaso nahan tangis, jingok anaknyo sudem dak benyawo lagi. Sambil nangis tesegen-segen, mek korban benamo Sur idak nyangko kalu anaknyo Nopriansa sudem tebujur kaku di kamar mayat Rumah Sakit Bari Palembang. Mek korban dewek idak tau kalu anaknyo didugo sudem jadi korban pembunuhan. Mek korban jelaske kalu dirinyo dapet kabar dari wong tuo bini korban sekiro jam 11 awan, yang ngabari lewat telepon ngejok tau kalu anaknyo Nopriansa sedang berado di Rumah Sakit Bari jero keadaan luko. Dirinyo dewek tau anaknyo sudem tewas pas dateng ke rumah sakit, terus nanyo samo salah sikok perawat yang jago di rumah sakit tersebut. Mek korban ngedugo anaknyo dibunuh oleh wong di daerah Pemulutan. Korban dewek ngalami luko tujahan samo luko bacokan, sehinggo banyak ngeluarke darah yang nyebabke korban tewas. Sedangke untuk penyebabnyo, mek korban dewek belum tau pasti. Ini melok mertuonyo. Dak tau aku. Waktu kejadian anak ibu lagi apa sebenarnya? Lagi kerja atau apa? Aku belum tau. Ini nak nanyo yang dak katik lagi kan? Wong yang dak katik lagi ni cak mano lah. Kawan-kawannyo sempat kita tanya dak, Bu? Belum tau aku, belum ke tempat mertuonyo, belum. Oh, iya. Dapat kabar langsung ke sini? Langsung sini. Sehari-hari kerja apa, Bu, anak ibu? Buruh dia ni. Buruh. Serabutan. Serabutan. Ini udah berkeluarga anak ibu? Iya, lah duo anaknyo. Yang itu tadi ada membawa anak kecil tadi, istrinyo itu. Kejadian ini di dekat rumah dia apa macam mana, Bu? Kurang paham aku. Iya. Tahunya ibu dapat kabar, kan, dia sudah di rumah sakit. Ke rumah sakit. Iya. Dikapak wong. Ujinyo dikapak wong, ujinyo. Bininyo dah tau, Bu? Itu bininyo. Bininyo dah tau, Bu. Mak ini pihak kepolisian masih dalemi kasus penyebab tewasnyo korban yang benamo Nopriansa. Keluarga korban berharep pelaku secepatnyo ditangkep terus dihukum seberat-beratnyo. Suryadi, Pal TV.